Hisabde, ijande bo baigoi phudu highway ha, ode ijande bo baigoi phudu. Sob somai gari thangdu phaidu, gari available se. Ode bo masi ji, ebo jikhong se, thikhabo do jikhong khe bon khlaikla, hamai de thikhade. Ujande haji, brand dangma, samlai brand gaimani khlairada. Kura lailangyaba ha. Habo haji se bo tu jamsi, ora samlai gaiba, doha thade gaidu. Ode bijabkha full view, Nayan ni no. Ode ra masi fishery dong. Ode hono, hono phun nangge, hono bele bangdu. Ke, era hono magin jadu, ode era homa masi dong, sago jiji khlai dada. Ode era ha kublai dada dong, matha mabre de, thaingas to ode era fishery dong. Ode ibjala Nayan thun no. Nayan bo video slamdu duha. Bon channel bumu jaokha Traveling ND. Ode actually mane Nayan dongbala Delhi se dongba mafa. Be flat lara da. Thikhabo era bisi eram no dangkha. Odehe. Ibla Nayan bedeni no. Ibla Nayan ni ade. Ade. Thangnin de. Oh, ade. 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 Busbo ade ning sibang. Arunachal thangna. Arunachal ha. Juthai lugurao, duha ang Pathsala dong phaidu, Boro Kachari ni nolai ha. Odehe, an lugu noha phaiba, Nayan Daimari, bujangbo gronlai rna. Ibjabkha Nayan Daimari. Hello, hello. Khulumbai bol. Khulumkha. Khulumkha. Oh, khulumkha. Juthai sibak lo sila khulumkha sere. नहीं, हम लोग खुलुमबाई बोलते हैं। Khulumbai, khulumbai. Oh, khulumbai. मुझे लगा आप लोग खुलुमखा, नहीं, आप लोग तो जुथाई बोलते हैं ना, जुथाई। Juthai, jingla juthai sere. Odehe, ibujabkha busini mondir, Bathou na, Bathou na? Bathou mondir na? Bathou mondir. Ike nai busi, eke mane khilim re. Eke mani do isode Bathou mondir sada. Bisinga thangdara busi goi nang. Era ha masi geding ling sada dingdu, odehe era sauda dingdu. Ye sabhi ka Bathou mandir mein ye rehta hai kya, ye wala? सिजो बोलते हैं इसको, सिजो। सिजो रहता है ना? हाँ। सबका वहाँ में ना? मतलब क्या, ये पवित्र ऐसे माना जाता है, इस पेड़ को? हाँ। अच्छा, तुलसी का जैसे ना? हाँ, ऐसे ही मानते हैं। हाँ। अच्छा, माने क्या, कथार? उसमें वो रहता है, हम लोग इसको मानते हैं, जो शिव जी भगवान होते हैं ना, हाँ। वो रहता है। अच्छा, इस पेड़ में? हाँ, बराई बाथो बोलते हैं हम लोग अपने लैंग्वेज में। बराई बाथो? बराई बाथो, हाँ। अच्छा, इस पेड़ का नाम? ये पेड़ का नाम भगवान को बोलते हैं, जो भगवान है। इस पेड़ का नाम तो सिजो है। अच्छा, शिव जी को बराई? बराई बाथो। Barai Bathou. Accha, mane jing sere jingla Sibarai, sabo busi sere Barai Bathou sere, mane Shiv ni bumu. Hindi jangla Shiv, aur jing Dimasa jangla Sibarai, aur bisin grao jangla Barai Bathou. Odehe, ibula bisingala uli khairada. Bisingala habiya ha, sabo, eran bang naya lan si. Ibula Nayan thun no, an luguni no. Ode, bujang jang jini Arunachala thangma thilaiba. Lunghaba laokham sining, Arunachala mai thetham jaha, ge lungba, busin festival la, harvesting festival, mane busini Busu, istora, busi Busu jiba ha. Hisabde Ri festival tu, busini festival bumu la, jing Busu Dima thibalai ni. Ora ha Nayan jang jang thangma. Na Nayan? Yes. Jing thangma thangya? Thangma, thangma. Bun bike jang thangma. Kin jang eran phang rjau ma, rjadu gejer jadu, jainba. Kilometer 650 na? 650 kilometer. 650 kilometer ule jadu. Jinini suima Arunachala, odehe phir 650 drive lera thangma, aro time jaba 11 bajika. Chale jaba mesara thuba naba jara da. Jadu ora blaidu skala, possible jadu skala, oran festival ke kisa kisa phunu nang. Odehe given day musi, mane nisi naima mijing du skade phunu nang, comment khlai. Ye video khe ang duha ning upload lai ama. Ode naima mijing skala, an Hindi vlog thangla naila. So, ibu video khe ang gabang lo era ning, era ning jamber ladu. Juthai, krep kebo.